Tapi nak digigit nak buat. Ya, tendang mi. Tendang mi. Tendang mi. Ya. Ganti bola, ganti bola, weh, ganti bola. Ganti bola. Ini, Pak. Gol! Ibu ya, nomor. Ya, mati dah. Keras-keras sikit. Tawag ko sa, sila ba? Lag mo lang. Karena komentator ka. Lamu sumi, lamu sumi. Berapa lah kamu? Dua. Gol! Kenapa penalti, Sir? Sir! Sir! Kenapa penalti? Jangan, nanti ada kaca. Awas, Pak! Masih mau itu daftar ki dulu. Supaya konsentrasi. Ibu Sri, daftar ki. Daftar, nda tahu Fajrian bilang daftar ki. Fajrian, Fajrian, daftar apa? Pak, masih ada peserta ikut. Ya, di situ. Ibu, masih ada bedeng peserta yang mau ikut. Siapa? Nda tahu. Daftar apa kah? Ayah saya, nggak ada anak. Oh, sini, sini, sini. Ayah saya, nah. Datang dulu, datang dulu. Mana nama aku? Sini, sini, sini. Halo. Ini Bu Sri, eh. Masih ada anak-anak yang mau ikut tuh, Bu Sri. Eh, daftar ke sini. Saya, Bu Sri. Sini. Orang saya ketemu. Sini. Bagaimana kasih gol?